Règue, une règle. Èl règue pa trwès, la règle de trois. In rin, un rein. Nos-avons deûs rins, nous avons deux reins. In r'djèt, un rejet. Lès r'djèts dès rôsîs, les rejets des rosiers. Ène bèguène, une religieuse. I gn-a pus branmint d' bèguènes, il n'y a plus beaucoup de religieuses. Ène èrmîje, une remise. Dji m'è va dins l'èrmîje, je m'en vais dans la remise. In r'nau, un renard. In r'nau dins l' poulî, un renard dans le poulailler. Ène rintréye, une rentrée. Èl rintréye dès scoles, la rentrée des classes. In r'passâdje, un repassage, une virée. In r'passâdje pa lès cabarèts, une virée par les cafés. In r'polichâdje, un repassage dans le ménage. L'èrpolichâdje di mès loques, le repassage de mes vêtements. In r'picâdje, un repiquage. L'èrpicâdje dès porias, le repiquage des poireaux.